وختی عیسی و هونه پطرس رت، دازینه اونه دی که تؤ کرده د رختخووه. عیسی دس اونه گرت و تؤش قطع بی. او زه وریسا و مشغول پذیرایی د عیسی بی. دم ایواره تعداد زیادی د دیوزیایانه و تی او آوردن و او وا کلوم خوش ارواحنه د ونو ودر کرد و تمام مریضیانه شفا ده. به ای ترتیب پیشگویی اشعیای نبی و انجام رسس که: او دردیای امانه ورداشت و مرضیا امانه و خوش گرت. وختی که عیسی و ولات جدریان دولانه دریا رسس، وا دو پیا دیوزیه ریوری بی که د قورسو میکردن ودر. او دوتا ایقه خطرناک بیین که هیچ کس نمیتونس د او ره رد بوه. ونو قارنن: تو وا اما چاری ای کور خدا؟ آیا ویچه اومایی تا ور از وختمانه ازو بیی؟ کمی دیرتر د اونو گله گپی د خوکیا د حال خوراک هرده بیین. دیویا وا لالکوهاس به عیسی گوتن: ار ودر مونیمو و مین گله خوکیا کلمو کو. عیسی و اونو گوت: رویت. دیویا اومان ودر و و مین خوکیا راتن و تمام گله د سر تپه و دریا رمال بردن و د او هلاک بیین. خوکپانیا جستن و و شهر راتن و گرد ای اتفاقیا و چی که سی او دیوزیا اتفاق افتایینه سی مردم تعریف کردن. اوسه تمام مردم شهر سی دیین عیسی اومان و وختی اونه دیین و او لالکسن که دیار ونونه ترک بکن.